Kardom, artificial intelligence. Now, AI firm Anthropic has published a blog post that feels like a reckoning of its own kind. AI pu kaduk itum semi itum long chinilo, non pu abangke lake. But with artificial intelligence, a race which possibly not every country can enter. AI is making life more expensive. Pen chenglok itum long Gemini pen chenglok angton si semi itum long non abangke enbomlo. Lake ChatGPT pen chenglok soplo itum han lahan kipu abangke artificial intelligence, AI mate. Lake kaduk ke itum semi chinilo, itum photo kesemar, lun kebonai, sop anta itum unlaplo. Laso artificial intelligence. Lasi laso aphuthak semi itum pini dak a history abang itum chini kenangsot. Athe pini an itum semi itum long AI use lo. Bon semi itum long ke a history abang itum chini. Athe mane non itum dak pini laso video long chini lake, AI revolution, artificial intelligence revolution alam si itum long chithanpo. Lasi komatsi Discord cheng ma lapen kosonsi human mane monit itum long non laso pirthe nanglerok ma. Lasi non itum long ko-ansi AI, artificial intelligence ke advance ma semi itum semi dak laso video langthak itum check doi. Lasi nangtum semi theklong dei laso video semi itum long artificial intelligence ko-ansi ke smart ma semi. Non lason la-an control un abang jagat kon ko langlo pute. Itum long Karbi Anglong aphan kali dei bang nat lang te la-an lo mathot para. AI, artificial intelligence kosonsi latum kevang chenglo itum dak pini laso video chini pona. Lasi ancient time 1940 ahut pensi pangchengpo. Lasi 1940 aningkan ahut lo, 1940 ahut laso ahut semi monit itum mathalo kosonsi isi maths semi solve di ma, lahai semi kosonsi mane kam pasuli unpo, monit itum lason ot epin pen semi lahai problem ke solve hedi lahai an semi unpo puzzle pen semi monit itum mind long question doponbomlo. Lasi laso doponbom, doponbom, aphi mathaponbom, mathaponbom pen laso apot matha cheng abangke lahelo amonit amen. Lasi George Boole lo first lake mathematician, isi mathematical logic lapen halahelo first crucial lake isi computer ke pine cheng abangsi mandetlo. And was so intentional, you see, because problems in life, real, and even in science, they are often incompletely stated. You have to find out what the real question is. 1940 to 1956 ahut an itum si laso abangke apart semi mang theklo laso artificial intelligence semi modern age pen langdamlo pute. Laso semi non ateng an kali lang laso pen semi. Lasi laso abangke World War 2 si nangklang chenglo artificial intelligence abangke. Lasi laso pen semi isi Russian atum pen semi kesemar dam laso computer abang. Mate isi computer pen dei mane lason speech he. Mane lason written patok lapu laso adim long read mane kepaporhi message ahui. Lasi laso pensi nangklang chenglo laso message pensi first AI nangklang chenglo lake komat laso apor semar cheng abangke Alan Turing helo ke pine chenglo. In 1956 ahut lake. Laso researchers atum gather hadak isi ateng pen Dartmouth workshop alongsi klemlo itum semi. There are five people in the world who know the position of every ship in the Atlantic. They are all in this room. Oh, I don't think even he. 1957 to 1970 ahut an abang kevang thulo, laso abangke ekdom pine an semi problem semi solve laso pen abangke. Lasi laso ahut ke solve ko-i pilo. Lasi laso ahut ke solve abang lalo, laso ahut ke solve abangke isi math problem, lapen ekdom pura simple, lason game semi pathu unlo, AI pen semi, ladet pen semi isi ke logical theories hai, lahai semi pa prove unlo, lahailo, vangbomlo. 1970 to 1990 an abangke AI winter pusi pulo. Athe ipo si itum AI winter pu pulo laso ahut abangke. Athe mane laso ahut abangke dei mane pura AI ansi invest si bon cheklo laso ahut ke la company pen chenglok pen ladak pura government pen an semi. Athe ko-i apotlo laso ahut abangke AI ke itum long kematha ateng an chuna mun ip si pu. Athe jongsi itum invest un semi dak ke loss detpo pusi ke invest poisa kepidun semi la AI developer atum semi bon cheklo laso ahut pen, lasi laso ahut pensi latum AI winter pusi irkoklo. Lasi laso ahut abangke pura totally bon cheklo ke. 1976 to 1990 an abangke. Ladet abang ko abang nangle thulo ke machine learner revolution pu. Ladet abang ko 1990s det pen ko pangcheng thulo ke machine learner revolution semi pangchenglo, laso ahut pen semi. Laso ahut pangcheng lake 1990s pen 2010 along an lo, 2010 ahut abangke isi computer han, mane AI pen kethan ni pu abang lelo, laso ahut abangke mane data si pacharlilo, itum semi data kosonsi ke-collect nangji ma kosonsi, mane ke-use nangji ma lahan semi isi computer han semi training pilo laso ahut pen semi. 1997 ahut abangke pura totally success pusi pulo laso ahut abangke isi AI pen abangke. Mane a-proof paklanglo ke. La athe mane 1997 ahut abangke, 1997 ahut abangke Deep Blue pu a-company atum isi AI artificial intelligence kaselam atum semi inut chess champion, world chess champion aphansi totally itum AI pen sebe parem thulo, laso pen sebe sok delo totally world along abangke. Lasi laso pensi ako revolution ako pangcheng thulo laso abangke. Of Garry Kasparov pusi pulo. Lasi 2012 to 2020 abangke deep learning era pulo laso abangke. Totally kacharli pura ako focus thulo, ladak pen ako chevang thulo laso AI sitame, laso ladak pen latum sitame isi mathalo, laso idea ke-en konat pen lo pulote lake itum a-brain along, itum a-brain along nerve system kosonsi itum along kam suli ma, patterns ke mane kiri hedi, lason son sitame recognize kori, muri atum sitame non son lason te kosonsi son detlo, lason jo son recognize kori hedi, laso idea ke-en pensi la researcher atum sitame laso AI sitame develop pangchenglo laso abangke. Nanti la 2020 along pen abangke. Lasi laso pensi vanglo lapen non pu-an sitame non itum dak an sitame vanglelo. Lasi pen kopi si itum laso itum chinipon. Lasi laso abangke isi recognizing image sitame chinilo, mane image kosonsi kepangthek nangji ma, chehra lahai sitame chiniponbomlo laso pattern use pen sitame. Lapen isi ke-understanding mane bujilo latum, kosonsi muri atum kaningje ma lahai sitame. Ladak pen abangke isi abangke translation kori, lason alam mane lason translate kori thu lahai sitame laso chinilo. Ladak pen aphi abangke la isi mane game sitame complex game mane pathunlo. Lasi non itum along present dobom lake AI era pusi itum along pulo labangke. Lasi non abangke itum along AI photo pen unlo, lun ta unlo, music ta unlo, lapen itum along la chot kelang itum along mane video ta sitame si generate unlo, jo lason athak si di, mane itum along non abangke penang sitame unlo. Lasi non abangke itum along dobom lake, present lake itum along AI era pusi pulo. Lasi lalo history abangke itum along sitame kosonsi artificial intelligence atum kosonsi pangchengcheng ma pu abangke. Lasi hope nangtum sitame buji pame pu sining thelo laso pa sitame the itum AI use chot ke kali, itum chini pame nangji a-history pen abangke. Lasi Karbi Anglong do-an aphan sitame pachini nangsi, neli sitame laso video sitame semar pilo, lasi nangtum an sitame un-an share tha laso video sitame, athe mane Karbi Anglong atum do-an atok an do-an sitame itum along knowledge padolap abang pathek lam abang laso pa sitame. Lasi artificial intelligence abang kopi aphansi pudam ma, lapen non itum pisi use bom ma sitame. Lalo, lasi nangtum jongsi kaprek kaprek video interest do, science ahin, ma space, universe, Mars, lahai sitame nangtum dak sitame link lo sitame longji pen dak sitame theklongji. Lasi laso video an share non, pini video la-an helo, bang kaprek video chetong thut bom ma. Kardom.